ra khyô, teng mán é ludang pé lé nghop tô é khyô pé han dum pyám byi ra khyô, KIA, PDF, NUG pé lé thuq páng é khyô pé bò mù byù wum tûn shit é khyô wó sé yu ra. Phakan wà má nyi é mungbyu wuì gi Myèn gye gumshan dap pé mungbyu asuya nyi wà akhang aya zing yu pyám byi é nyí mai Myèn gye gumshan dap pé lé a ô é khyô byù wum tûn shit é lé kut é lhá 10 khyap jé bê nghut kôlhang akhuî jé shoq laklaí é khyô a joq é thoq agó, phone, internet line pé lé tôm pyám byi é lhá 4 khyap jé nghut bê khyô wó sé yu ra. Covid dap min ana yanmai lhamó 2 khyap kó bya myhí tô é Gakhyang Wap Tum Zupra gyoro sang jong lé ana khyamsa lo é masa má cháng luî dum phong mhoq byi nyi bê khyô jong mûwun pé mai wó sé yu ra. Akhuî Zupra gyoro sang jong má KG mai asang 8 jé shoq jongzo banshoq 207 yuq nghut mù, sará sarama 21 yuq eq shinggan wà shut má é jongzo 60 yuq lé boda su shi u nyi nghut lhê. Jong lé myhí tô é myáng bê yanmai jong kó myáng khyô, jong khaû rama ra khyô, phaqchî khyô má arang kat mù shikut wang lóm ra mù chu jong mûwun pé, jongzo înu îwa pé huî lhum phong lé December 18 nyí kut é khyô wó sé yu ra. Phong hen haú lé jong Christmas eq rahá pông kut é nghut mù 2020-2021 phaqchî akhing má nambat wó é jongzo pé eq Gakhyang Wap Tum Zupra gyoro sang jong má jong doq lai lo luî sang 10 ong bê jongzo pé lé shigyaú khyô wó sé yu ra. Phakan Phapyin má December 20 nyí myinthang lungseng ho byù yemase guq bang eq haú jowò má lungseng tu é company má é yuqyoq khyô zúng byi é bang mangkhang dut é khyô wó sé yu ra. Haú jowò má lungseng yemase ho akhang myhí tô é jowò nghut é yanmai yemase ê guq é bang lé myhí khûm tô é má dangmyô lhum luî loq jé lhum lo é khyô wó sé yu ra. Yemase ho bang gi yuqyoq khyô zúng byi é bang chung ja é Pajero modo racham eq Land Cruiser modo racham lé lé myi nyhé tên pyám byi mù yuqyoq khyô zúng byi é byù rayuq lé chyup lo luî Phapyin thung khing rûng má lo dé tô mù ngwi ngwi ngón ngón ê zù mangkhang lé byin phyé nyi é khyô wó sé yu ra.